APAK presenta, con el apoyo cultural de Tradiciones para el Mañana, Federación Ginebrina de Cooperación. Imanalla mashikuna, alli shamushka kapaychik kay 12 niki Bajo Un Mismo Sol kallarikunaman. Shinallata willachipanchik kay APAK wasipa kanllakunamantapacha, kaypi kanchik mashi Diego Chamorro, paymi kunanmanta ñukanchita kumbashpa katipanka. Mashi Diego Chamorro, imanallata kapanki? Allichu kapanki? Yupaychani, mashi Anita. Kushijushkami kapani kay APAK ukumanta ña kuti kikinkunawan yallinkapa kay mushuk rikuchikunapi, Bajo Un Mismo Solta ashtawan wiñachinkapak kayman shamupashkanchik, nachu? Ari, shinallata mashi, ñukanchik rikukunaman willachipay, maymantata kapanki? Shinapash Cotacachi kitimantami shamupani, ñukapash kay pachapi ñukapa ayllukunaman, shinallata tukuy riksi mashikunaman sumak napayta chayachipani, mashi Anita. Ari, shinallata ñukanchikpash kushijushka kapanchik kikin ñukanchikwan pakta kashkamanta. Gulpi rikukkunamanpash, Costa, Sierra, Amazoniamanpash ñukanchik napaykunata kachapanchik. Alli shamushka kapaychik. Shinaka mashi, kunan kay Bajo Un Mismo Solpi imata rikugrinchik? Kunan kay pachakunapika charigripanchikmi Kallarinkapa nishka shutichishka rikuchita, nachu? Shinapash kayka imapata kan? Kay rikuchikunapika charigrinchik imashami punta rimaykuna ñukanchik taytakuna tiyarichishpa ñukanchikman riman karka puntakunamanta, nachu? Shinallata Ishkandishunta charinchik. Ari, shina kay Ishkandishun nikpika ñukanchikpa kari warmi kawsaykunaka ishkandi pakta pakta kana kan, chaykunata ashtawan wiñachinamantami rimagripanchik, nachu? Shinallata ashtawan rikuchikunatami charinchik, La Tulpa, Rimarishun, El Arte nishkatapash charinchik. Chaykunata rikunkapaka mashikuna kumbashpa ñukanchikta kay mushu pachakunata yallipaychik. Shinaka alli shamushka kapaychik. Kallaripashun mashikuna. Ruku taytakunaka ñawpa rimaykunapika wamrakunaka killakunamanta, llullakunamanta. ¿Cómo se dice hermanos en kichwa? Hermano se dice wawki. Chayka ñukanchik como joven concienciata hapina kanchik, kaykunaka allipacha importantemi yashpa yana kanchik, shinashpa cada watallata ñukanchikpa esfuerzota Shinami kallarinchik mashikuna, ñukanchikka punta tayta mamakunaka ñukanchikmanka ashta tiyarichishpa nanta willan karian, imakunatapash riman karka punta kawsaykunata, nachu mashi? Ari, ñawpa rimaykunaka sumakmi kan, ñukanchik wawakunaman yallichishpa charina kanchik, nachu? Kaykunaka ñukanchikpa alli kawsayta maskashpami willachin kashka, nachu? Ñukanchikman yallichin kashka. Ari, chaymi kunanka apamushkanchik shuk punta ña willachikunata, paytaka shutichishkami Atuk y Kunu nishpa, imashami paykuna makanajushpa, imashami purishka, imashami kawsashkakunata willachin. Imantagmanta shuk mamakunapa willaykunata apamushpa shamushkanchik, nachu? Ari, shinapash kay Atukmanta, Kunumantapash rikuchika shuyu kuyuri rikuchikunawanmi shamunajunchik, nachu? Apamunchik kikinkunapa, yachajushunchik imashinata ñawpa rimaykunaka charishka kanchik, nachu? Shinaka rikupaychik mashikuna. Shuk killa killa wamra ruku tiyarka. Shuk punlla mama suegra lumaman kacharka, allpapi llankachun. Wamraka mikunata, asadunkunatapash aparka. Allpaman chayashpaka imatapash na shinashpa puñuytara puñurka. Chishi chishi ña wasiman tikramushpaka llankarkani nirka. Chashnami ashtaka punllakunata llullashpa purirka. Shuk punlla mama suegra warmiwan llankashkata chapankapak rirka. Chayakpika kusa rukuka puñushpa sirijushka. Pishti mana vali, nachu pinkanayan? Warmikunaka yapata kulirarka, chaymanta firulla astirka. Kay runa rukutaka kashnami rasha. Hayka, hayka. Ay, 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 nananmari. Kusa rukuka nanaymanta yapata kaparijurka. Kaparishpa, aullashpa kalparka. Wamraka atuk tukushpa karukta kalpashka warmikunaka rikurka. Karukta rishpa atukka shuk kunuwan tuparirka. Payka uvillasta mikujurka. Atukpash yarjaymanta mikuy kallarirka. Uvillas tukurikpi atukka kunuta mikunkapa yuyarijurka. Chayka umachinkapa munarka. Shinaka paypa chankakunata paskay nirka. Kampak lulunkunata rumiwan llapishpaka ashtawan uvillaskunata charinki nirka. Kunuka chaytaka mana yuyarirka. Atukka ashtakata nirijurka. Ña kunu kasujukpika atuktara shinay nirka. Atukka kunuta umachisha yuyajukpika shuk rumita hapirka. Chayka makimanta kacharirka, paypa lulunkunapira urmarka. Kashnami kunuka kishpirka, atukka wañurka. Shinami ruku taytakunaka ñawpa rimaykunapika wamrakunaka killakunamanta, llullakunamanta, muspakunamanta kashna llakikunami yallinchik nin karian. A'indeccu andeta tsu jincho Amazonía norte va Ecuadorni, toya'caen Colombia surni. Ingine bare'chota tsu ingi atesupa, faenga'su'kke piccopa canse'cho, ingi ondiccupa, ingi sumbuenpa canse'cho, toya'caen ingi ande. Kengi ingi a'i kansefa. Paku atesipa ma kuirasundek, tuya kan ingi andema. Shinami mashikuna, kay APAK ukumantapacha ñukanchika ñukanchi shimita ashtawan shinchiyachishpa, ñukanchi mishki shimiguta, ñukanchi runa shimipi wiñachishpa katinkapakmi kay rikuchikunata apamupanchik, nachu mashi? Ari, shinapash kay ñukanchi rikuchikunapika charigripanchimi Mishki Shimita, nachu? Chaypika ñukanchika yachajugrinchi ñukanchi shimikunamanta, ñukanchi rimaymanta, ñukanchi kichwa rimaymanta, nachu? Ari, kunanka yachajushpa katigrinchi imashami ayllu ukupi rimarina kanchik. Kayta rikupaychik, mashikuna. ¿Qué es esto, abuelito? Es un álbum de fotos, mijito, de toda la familia. ¿Me muestras? Ah, sí. Pero en kichwa te voy a enseñar, porque no sabes, ¿no es cierto? Bueno. Mira, aquí estoy yo con tu abuela, de hace muchos años. ¿Sabes cómo se dice abuelo? No. Abuelo, hatun tayta. Abuela, hatun mama. ¿Quiénes son ellos? Son mis hijos. Hijo es churi, hija ushi. Son tus tíos. Tío se dice tío tayta. Y tía mama. Ellos son mis papás, ¿verdad? Sí, cuando se casaron. ¿Cómo se dice papá y mamá en kichwa? Tayta y mama. Si mi mamá es tu ushi, ¿mi papá? Sería masha, mi yerno. Mira, fotos de los primos. ¿Y qué somos nosotros para ti? Son mis nietos. Nieto es hatun churi, nieta es hatun ushi. Rumi, vámonos a jugar. Apúrate. Ya, vayan nomás a jugar. Bastante aprendiste. Abuelito, ¿cómo se dice hermanos en kichwa? Hermano se dice wawki. Hermana se dice pani. Pay, hatun tayta. Mashikuna, kunan ña yachajushkanchik imashami wasi ukupi rimarina kanchik ayllupurakuna. Tukuyllatami tayta, mama, hatukukuna charinchik, chaymi yachajuna kanchik, nachu mashi? Ari. Kunanka ashaguta samankapa rigrinchik. Shinapash ama kuyuripaychichu tiyanajushka kuskakunamanta, ashtawankari ñami chayamupan Cofán runa llaktakunamanta imashinata paykunaka paykunapa churajunakunata ruran, nachu? Chaykunata rikugripanchik, ama kuyuripankichichu. Visita nuestras redes sociales. Página web www.apakotavalo.tv. Facebook, Productores Audiovisuales Kichwas. YouTube, APAK Otavalo. Instagram, apak.otavalo. Email, apak.org@gmail.com. Twitter, @apakorg. Suscríbete ahora y cuéntanos historias de tu comunidad. Sigan con nosotros. Cantando Bajo Un Mismo Sol. Música y danza de los pueblos y nacionalidades del Ecuador. Producción musical con diversidad cultural, talento, innovación y calidad. Escuela Rapiva, puño arriba desde el dos mil tres, no. No seas bobo, si naciste para músico nadie te enseñó. Si Amarichu mañana. Si te entregué todo mi amor con todito el corazón. El amor nos envolvió, sin darnos cuenta nos atrapó. Kanmantallami kay takiguta shinarkani. Ritmo y vitalidad de nuestra música tradicional. Productora. Producción de documentales, reportajes y videos musicales. Creando ideas, rompiendo esquemas. Mejor tecnología, mejor expresión, mejor definición, mejor concepto a tus ideas. Calle Sucre 608 y Piedrahíta, Otavalo. Teléfono 062 920 261. Cultivos tradicionales en la provincia de Imbabura. El camote. La jícama. La amaranto. La oca. La chaucha. La mashua. Estamos olvidando de cultivar y dejando de consumir. Desde el sábado 27 de mayo, TVN Canal 9 en Imbabura y Carchi, sábados 19:30 y su reprise jueves a las 13 horas. Ñukanchik Ecuador mama llaktapika shuk shuk runa llaktakuna kawsaykunata charinchik, nachu? Shinapash Cofán runakunaka imashinata paykunapa churajunakunata awashpa tiyan, mashi Anita? Ari, mashikuna, Cofán runakunaka, paykunaka mullukunawan, murukunawan, shinallata chunta kaspikunamanta llukchishpa paykunapa churajunakunataka shinan. Chaytami kunan rikukrinchik, kay rikuchikunataka ñukanchik mashikuna Apanapse ukumantami apamushka. Kayta rikupaychik. Las mujeres Cofán de Dureno y su organización Suku nos reciben en su comunidad para conocer de cerca el trabajo que ellas realizan como artesanas y costureras. Ellas, gracias a su emprendimiento, lograron que el municipio de Lago Agrio, a través de la Dirección de Nacionalidades, entregue telas para la confección de trajes tradicionales para la comunidad. El traje de la mujer Cofán comprende dos piezas, blusa y falda, mientras que los hombres usan una kushma larga en forma de vestido. Cada color y adorno tienen significados que los Cofán aprendieron de sus ancianos y los identifica en la selva, cuando van de cacería o cuando van al río para pescar. Y existe un traje diferente para las ocasiones festivas. Como accesorios están los collares que pueden ser de semillas y dientes de animales, además de las bellas plumas de aves, todas obtenidas cuidadosamente de la selva para proporcionar elegancia y equilibrio con la naturaleza. Para la nacionalidad Cofán, la vestimenta que mantenemos es importante, o sea, estar vestido para que los otros cucamas nos vean y con su traje que identifiquen de qué nacionalidad somos. Y también siempre las mujeres utilizamos así de color celeste con rojo, así combinado con amarillo, porque eso da un significado que el rojo da significado de la sangre y el celeste a la naturaleza y también al cielo, al río que tenemos aquí. Y también sabemos pintar las caras, también eso da un significado de la piel de un tigre. Ligia Descanse es una Cofán de otra comunidad. Para ella su comunidad ha cambiado y los trajes igual. En la actualidad se va perdiendo el significado de las prácticas tradicionales y muchos jóvenes no aprenden sobre su cultura a través de los sabios. Cui'ccuma chochopa cui'faye. Tsombanda tsandie tsampini jaye tsoninda cui'ccuma chochopa oncamba maña. Tsa'caen tsu canse'fa tayopi. Tsa'ma ja'ñonda re'ricco cambia'fa ja'ño. Majandeccuta chi'ga'fa'ya tsa yajema cui'pama, que'su cati. Tayopia'caen cui'je'fambi tsu. Dusungandeccu. Ega ti o neste. Me'i, ega fa'ya cambianqueya. Dusungandeccu cui'ya'cho, coenzandeccu yajema otaensi cui'ye'su cui'ye tsu injenge'ya. Tsambi'ta tsa tayopi'su canse'pama cati, me'i, me'i can suna. Me'ta tsu fuite injenge'ya carretera. Tsa ingi canjeni bia bia. Pajini que ma'caen sombo'je. Tsa ingi dai pa. En la organización de mujeres Suku, Tucán, hay 20 socias que se han empeñado en crecer a través de la microempresa. Ellas realizan artesanías y trajes, no solo para su comunidad, sino también para otras nacionalidades. Ellas desean continuar unidas para seguir fortaleciendo los conocimientos de sus antepasados y para transmitirlos a las nuevas generaciones. Por eso continuarán elaborando y usando sus trajes tradicionales, sus artesanías, idioma y practicando sus danzas tradicionales. Katsa Awaruspa sune Ecuador kara Colombia. Au tuamkine puramai kwazi, pishtam ɨnkal, kalparuz kara kwaltuz puramakpas. Awa tuam tuntu. Katsa ɨnkalkinne kalpain wanmaktɨt tuamakpas. Ñawpa taytakunaka ñukanchik Allpa Mamawanka pakta pakta wiñarin karka. Karaygukunata sakinkapak rin karian aya pushtukunapi, urkukunapi, chaymanta yupaychanchik nishpa kawsarin karkanchik, nachu, ñukanchik apukunawan. Shinaka chaytami rikukrinchik, nachu mashi? Ari mashi Anita, shinapash ñukanchik Peguche ayllu llaktamantami ashtawan kay Limbo Wakcha Karay rurarikunata rikuchinkapak shamupanchik, chaymantami kay rikuyta apamupanchik. Rikupaychik. Punta mamagukunaka tawkapurama capilla juntaguma karan karian. Durante la Semana Santa católica se practican en las comunidades ceremonias muy antiguas, inclusive preincas, como es el caso del Limbo Wakcha Karay. En Peguche se cree que el sitio donde está la capilla fue un cementerio donde se enterraban a los niños, por eso le conocen como Limbo. Kay mushu iglesia kay ladogupimi tiyan karian, shuk rumi cruz tiyan karian. Chaygupimi shina pampan kashka nin, uchilla chay ima kashpaka shuk ishkay killa o shina layagukunata, puntaka wawa limbogukuna ninchik. Chaymi ñukanchik mamitakunaka parlan karian, chaymantami puntamantami shina karashpa, kaypika panteón cuentami karka, chaymantami kaypi karashpa kawsanchik nishpa nirka. El Wakcha Karay es un ritual ancestral que se celebra en diversos centros ceremoniales sagrados, los días de solsticios, equinoccios y otros tiempos sagrados, en honor al Achil Tayta, a la Pachamama, a la Allpamama y demás divinidades, y también a las almas de los difuntos. El día del Wakcha Karay para las mujeres empieza muy temprano, quienes tienen que preparar la comida. Según ushaygu yanunchik. Ñuka mamitaka yanukapana champusta, maymantapish champusta yanukapana. Kutin kanchikka na champusta rashpa kanchikka shina papagu, wakinpika mutigu imashina yanunchik. Wakinka avenaguta, shina wakinka moras apiguta, wakinka champusguta. Ñukaka siempre yanuni trigoguta. Wakinka muruchuta yanun. Ñuka mamita siempre muruchuguta lecheguwan yanushpa karankapak rinata yachan karka. Wawa llullugukunamari kan, chayka wawakunamanka, paykunamanka, wawakunamanka chuchuchijuy cuentagushnami chayguta karanchik nishpa. Y ñuka mamapash kutin ninanta gustan kan karian, y ñuka abuelakunapish shinallatak granoguta mikushpa tiyashka kaymanta, ñukanchikka kutin chayguta siempre cada watagu muruchuta lecheguwan yanushpa karapani tiyan. Shina capillagupi karana costumbregumanta yanupanchik, gulpillata, tukuyllata, shina yanugukunaka tukuyllata yanushpa ama puestoguta jichushunchik, normalmente katishunchik, ashtawan mirarinata yashunchik nishpa nipan, chaymanta ñukanchik na saki ushapanchik. Ñuka mamitaka nirka, kay gradasgupi tiyarishpa karapanki, kaypimi kanka, kaypimi más o menos cruzguka shayajuk karian nishpa nijun karka. Ña shina costumbregu ña paygukuna puestota japishkachari kapan yari. Ari, chay puestota japishkagutami ñuka mamitaka, ñukapaka kaygupimi urman nishpa willak karian. Chayllami kanchik ña, ñukanchik puestomi nipanchik. Rezadorgukuna shamun. Rezadorgukunaman almaguta willashpa, willashpa, willashpa karanchik. Cucharongupi, cucharongupi shina paygukunaka baldeguta rikuchin, baldeguta rikuchikpika ñukanchikka, o tazaguta, baldeguta rikuchikpika chaygupi churashpa katinchik almaguta willashpa. Ñuka tayta, ñuka abuelita, José Viñate. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden, no nos dejes caer la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María. Rezan oraciones católicas, herencia de la evangelización que se le impuso a los pueblos andinos. La gente pide a los rezadores que oren invocando a sus familiares difuntos. Rezan como símbolo de cariño, respeto, nostalgia y agradecimiento por los cuidados y protección recibida. Kashna shina ñukanchik jatukukuna yachachishkakunata na chinkachishpa katina kanchik, más bien ashtawan cada wata mirarishpa katina kan. Chayka ñukanchik como joven concienciata japina kanchik, kaykunaka allipacha importantemi yashpa yana kanchik, shinashpa cada watallata ñukanchikpa esfuerzota churashpa shamuna kayman, mirachishpa katinkapak, ama chinkarichun. Gulpigukunallatami punta mamakunapa, maski mamakuna wañushka kakpipash, pero limbo wawagukunataka charishkallatami kapashkanka. Chaygukunamantaka gulpigullata de acuerdo quedashpa alli karipanman yani, ashtawan mirarishpa karaygukunata rikuchishpa, sino que shukkunaka ña kunkaytami kunkan. Chaymanta ñukaka gulpi mamakunatallata nishka kani, shamushpagu tantanajupashunchik, kay capillagupi karapashunchik, imashami punta ñukanchik mamakuna, abuelakuna karashpa kawsashka, chashnagutami mañayguta shinashka kapani. Karu llaktakunamanta kawsaykunapash chapurimushka kashpapash ñukanchik kawsaykunaka mana chinkarinchu, ashtawankarin ñukanchik ayllu llaktakunaka ashtawan wiñachishpa katimunajushka, nachu mashi? Shinami kan, mashi Anita. Shinapash pachakuna kay ukupika jaykamanta tukurin kashkaka. Shinami kapan, mashi. Shinaka kaya semanapa ña kutin ashtawan rikuchikunata apamuna kapanchik, kikinkuna katichun munapanchik, nachu? Convidapanchik. Ari mashikuna, kaypimi tukuripan Bajo Un Mismo Sol. Ñukanchikta kumpashpa katirishkamanta yupaychanchik. Yupaychanchik, kayakama mashikuna. Uyayaylla warmisa.